Котьку сямен, та вакытэ «Мынам Удмуртие» телеканалын куинь Светаос ӧтчасько. Мон Светлана Кибардина, ӟырдыт салам ваньдылы. Мон Светлана Белых, шумпотыса ӧтисько тӥледыз куно куамы. Ӟечбуресь! Мон Светлана Пикулева, оскытӥсько, та шутэтскон нуналдылэсь одӥг чассэ милемын ӵош югыт гинэ ӧвӧл, шулдыр ортчытоды шуыса. Малы ке шуоно, котьку сямен, ми дась тӥледыз тодматыны визьмо куноосын, ӵошен вераськыны, кенешыны соосын. Возьматоно ёсамы, оло кытчы но вуылыны. Ӵошен уяны крезьгуро тулкымъёс вылын. Ӟуч-эшшо, шулдыр гуръёс, чирвото нылъёс, пиос. Сяськалык тупась дэрем, нылашлы чебер гурем. Кин сярысь бен со малпа, сюлэмзэ кылзэ сиса. Чеберай, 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 эктыны яратӥсь мусо кай. Чеберай, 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 та гуртысь мон тонэ пумитай. Чеберай, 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 эктыны яратӥсь мусо кай. Чеберай, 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 та гуртысь мон тонэ пумитай. Шулдыръя! Оп! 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 Тӥ выртозы, пиос, тӥ выртозы, пиос. Арганчи кисьтэ гурзэ, небытэк вырез сюре. Ороме йырыз ныллэн, кырӟанэз со сюре. Чеберай, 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 эктыны яратӥсь мусо кай. Чеберай, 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 та гуртысь мон тонэ пумитай. Чеберай, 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 эктыны яратӥсь мусо кай. Чеберай, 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 та гуртысь мон тонэ пумитай. Арганчи чебер нылэн, табере экто ӵошен. Габъяло ошсэс локзы, чеберай но со нылзы. Чеберай, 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 эктыны яратӥсь мусо кай. Чеберай, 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 та гуртысь мон тонэ пумитай. Чеберай, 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 эктыны яратӥсь мусо кай. Чеберай, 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 та гуртысь мон тонэ пумитай. Чеберай, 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 эктыны яратӥсь мусо кай. Чеберай, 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 та гуртысь мон тонэ пумитай. Чеберай, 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 эктыны яратӥсь мусо кай. Чеберай, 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 та гуртысь мон тонэ пумитай. Тулыс вуэмен сюлмаськонъёссы будо гуртын улӥсьёслэн, сад-бакча воисьёслэн. Гырон-кизён, машсан, уриськон — та кылъёс борды сӥзьылозь эшшо но трос музъемен герӟаськем кылъёс ватсаськозы на. Озьы, тулыс уг яраты азьтэмъёсты, кӧня калыкын со сярысь визькылъёс но, тани веранъёс но. Тулыс нунал арез сюдэ, тулыс мае кизёд, сӥзьыл сое октод-калтод, аралод, чипыосты лыдъяло сӥзьыл, о ведь. Ну вот, ужтэк удмурт калык кулоз, дыр. Нош азьтэм мурт сярысь кӧня веранъёс, азьтэмъёсты уг ке но данъяло, соослы серем карыса, пычкылыса вераны тыршо ик. Тани азьтэмлэн дэремез но, пе, азьтэм, о. Висе. Висе. Висе, висе. Азьтэмлэн дэремез но висе. Азьтэм басьтэм дэрем басьтэм, дэремез азьтэм вылэм, шуозы. О, собере азьтэмез аслэсьтыз азьлогес 30 арлы вордӥськем, шуозы. О, парсен ӵошатозы азьтэм муртэ. Ну, ярам ни, азьтэмъёсты ум данъялэ, данъялом туннэ ужась муртэ. Урамъёстӥ жильыртӥсь ву шоры учкыса городын улӥсьёс малпало: секыт дӥсез куштон, чилясь ботинкаен, ӝужыт беро пыдкукен ветлон дыр вуиз. Нош гуртоос понна тудву куара гырон-кизён вакыт вуэмез ивортэ. Тулыс адями всегда шум но уг поты, и марым но уг поты, соку кышкан но ӧвӧл кулэ. Потому что со неизбежно, шуо ӟучъёс. Со дырыз вуэ, сое лэсьтоно. Ну, гужем но озьы ик, сӥзьыл но озьы ик, но ӧвӧл кышкано солэсь. Каллен дасяськиськод солы тол быт. Всё вань ке, дак и мар кышкалод солэсь. Тракторъёс заводиськозы, братъёс дасесь, здоровьёссы гинэ мед луозы, пуртозы, бугыртозы музъемез. Кидыс вань, кизёзы. Сыӵе сайкыт осконэн тырмем малпанъёсын пумитало тулысэз Дэбес ёросысь Лесагуртысь Лекомцев фермеръёс. Зерномес сортировать кариськом, семена лэсьтӥськом, кизьыны дасяськиськом. Кылем аре басьтӥм элитнойзэ, а туэ дак тӥни асьмеос сортировать кариськом. Лекомцевъёс фермер возёссэс 20 ар талэсь азьло кутскизы. Куать агай-вынъёс одӥг пол люкаськизы но кенешизы. Ӵошен кариськыса капчигес луоз асьсэлэсь ужзэс усьтыны. Бадӟым братсылэн бакчаз пуктӥзы коргидъёс, скал вордыны кутскизы. Уж капчиен ӧз мыны. Но синъёс кышкало, киос лэсьто, шуо калыкын, ӵапак Лекомцевъёс сярысь верамын. Соос но ӧз кышкалэ шуг-секытъёслэсь, кутскем ужзэс азинтӥзы. Техника октӥзы, выль фермаос ӝутӥзы. Али нош ик пукто. Соос туж ужасесь, вот соослэн со кужымзы. Кызьы бен, соослы куддыръя сиён но кулэ ӧвӧл, сыӵе ужало. Возёссы будэмен 20 ар ӵоже Лекомцевъёслэн пушйиз выжызы но. Агай-вынъёс бордын сюлмысь тыршо будэм пиоссы. Двоюродной братъёс ми, куинь кузя али, ньылетӥяз армиын на, сейчас скоро бертоз ни, тоже юрттӥсьмы. Ну, али пока ми ужаськом куинь кузя, вань пичиосыз на, тоже юрттӥсьёс, каллен-каллен тракторе но пуксьыны дӥяло ни, интересуются. Лекомцевъёслэн ужзы валаса пуктэмын. Котькуд удыс понна кыл кутӥсьлэн быгатонлыкъёсыз лыдэ басьтэмын. Племянникъёс, пие, дядя Володязы стройкаын но, кизёнын но, утялтонын но, гыронын но, всё соос участвовать каро. Мон, например, ачим пудо котырынгес бергасько, лечить карисько, молокопровод но миськисько, семять но карисько, всё, мон кин со. Кышносмы кыско, кунян но сюдо, мар ало, утялто. Собере братъёс, Борис брат, например, со ферма котырынгес тоже берга. Сиён дасянын, гырны но ветлэ, толалтэ со основном всё миксерен сиён пыртылэ. Рудик брат кыедгес поттэ, соиз. Валерик братмы, соиз уже порос котырын, йӧл келя со. Порос сюдэ, йӧл келя. Каждый аслэсьтыз ужзэ тодэ. Ну, воштоно ке луэ, ог-огмес воштыны быгатӥськом тоже. Семьязэс, вордскем интыоссэс гажаны, огкылысь ужаны быгатэмзы гурт улонэз яратон мылкыд пыӵатӥзы, дыр, Лекомцевъёс будӥсь пиналъёссылы но. Мон шумпотӥсько. Ог-огмылы пыр юрттыны быгатӥськом. Отчы но, татчы но куэ кан, коркаос но пуктом, ваньзэ ми ӵош кариськиськом. Со понна мыным туж яра со, сыӵе улон. Лесагуртын одӥг урамын сыло Лекомцев агай-вынъёслэн коркаоссы. Ӝоген вӧзазы ӝутӥськозы выль юртъёс будӥсь нылпиоссылы. Можга ёрос туэ литературалэн шоркарез шуыса ялэмын. Солы сӥзьыса Можгалэн Гавриловлэн «Жингрес крезез» нимо конференция ортчиз. Тодмо удмурт гожъясьлэн, драматурглэн, режиссёрлэн Игнатий Гавриловлэн творчествоез но семьяез сярысь трос гинэ ни гожъямъёс но эскеронъёс, но вань на ай тодмотэм палъёсыз но. Туэ тани конференцие лыктэмъёслы зэмос усьтон луиз Игнатий Гаврилович Гавриловлэн покчи выныз Михаил сярысь ивортон. Дасяз сое чыжы-выжыез, внучатой племянницаез Анна Романова. Туннэ со милям куномы. Ӟечбуресь, Анна Ивановна. Ӟечбуресь. Чырткемесь. Туж тунсыко со ивортон, зэмзэ но, тӥ ку тодӥды сыӵе дано чыжы-выжыысь потэмын шуыса? Ну, тодӥсько ни вал мон сое пинал дырысен, школаын дышетскыкум но, но кызьы тодӥськоды, пинал дыръя туж ик со интересовать уг кары. Дунъяны ӧвӧл. Дунъяны ӧвӧл, нош вот куке тынад аръёсыд ортчо ни, берде учкиськод но, а оказывается, то кыӵе интересной семьяысь тон потэмед вылэм. Вот. 100 ар тырмонэзлы ми тани со быдӟа программа дасямы, лаборатория усьтӥмы. Творческая лаборатория по Гаврилову со нимаське вал, ми отын мар гинэ но ӧм каре. Школаямы ветлӥзы районысь пиналъёс, инсценировкаос, кылбуръёс веразы, кырӟанъёссэ кырӟазы. Соку ик тӥни исследовательской ужъёсын вал ужазы, милям тоже ужазы, мукет школаысь пиналъёс но ветлӥзы исследовательской ужъёсын. Ещё конференция бадӟым тоже, научно-практической конференция каримы, лэсьтӥмы, со клубын ик вал милям, ветлӥзы пӧртэм районъёсысь дышетӥсьёс, пиналъёс тоже пыриськизы отчы. Со Бадӟым Сибын ваньмыз? Бадӟым Сибын ортчиз. Вот 100 ар тырмонэзлы ми туж бадӟым уж каримы, лэсьтӥмы, ваньмыз со школаын ортчиз. Тӥ али асьтэос дышетӥсь? Мон покчи пиналъёсты дышетӥсь мон. Оло, дышетӥсь луыны мылкыдъёсты но кылдӥзы, чапак тани тодыса ни, валаса, сыӵе тӥляд чыжы-выжыосты вань шуыса. Ну, яке соку уд малпаське на вал? Соку малпаськон ӧй вал на али, ӧй вал на. Ну, тани озьы ке но асьмеос котьку бергаськом Игнатий Гавриловичлэн ним котыртӥз. Но ведь со сяна солэн озьы ик сыӵе дано выныз вал, Василий Гаврилович. Мон сое адӟи али. Тани соос юбилейёс дыръя ветло вал Уксибые. Ми доры дугдо вал. Туж умой тодӥсько на. Тань, кошконо луэ ини, мыноно ини, репетировать каро Клавдия Кузьминичнаен Мария Васильевнаос, репетировать карыса пуко, кык голосын кырӟало вал, ой, чебер кырӟало. И таиз урам кузя кошке вал. Ваньзэс адӟоно. Вот. Ну, озьы кылемын мынам. А тӥ агайзылэн внучкаез луиськоды? Ага, озьы. Вот, тӥни сыӵе воспоминаниос кылемын. Нош семьяды вераськиз-а, мар вераськизы, ну, агаез мар вераськиз выныз сярысь, Игнатий сярысь? Ну, мынам атае солэн племянникез луэ, больше герӟаськем на, мар-а, тани Сибы гуртысь, больше со герӟаськемын. Ужезъя ветлыку весь со пыра вылэм тани Игнатий Гаврилов доры. И котькуд выступление со вера вал. «Жингрес сӥзьыл» пе, мон пе сётӥськем сюжетсэ. Со верам, кызьы кышно лушкаса ваем вӧзысь гуртысьтымы. Тӥляд атайды? Зэм но, озьы вылэм со. Озьы, озьы. Тӥляд анайды лушкамын луэ. Лушкамын луэ. Вот сое верам, мон пе сое будэтса но, кызьы но, ну, на самом деле пе озьы со вал, верай но пе. Мукет дыръя пе лыктӥсько но, ой, Ивие, Ивие, пе шуса ӟыгыръя монэ. Мон пе арня куспын ведь гожтӥ со «Жингрес сӥзьылэз», тынад со верамедъя, сюжет сётэмедъя пе. Кытыке будэтӥз, кытыке чебертӥз, ведь ватсаз. А тӥляд атайды маке гожъя вал-а? Ну, вообще-то со интересной адями вал, гожъяське вал на, но тани выступлениос дася вал со ачиз, шуом. А выступлениос кытын, кытын со ужа вал? Ну, со колхозын ужаз инженером но, котькин но вал. Вот. Калык азьын вераськылӥз чем. Председатель профкома со вал, ну, пыр озьы ужамын со, калыклы ужамын, шуод-а, мар-а. И со туж гордиться кариське вал, что вот Игнатий Гаврилович милям родственникмы шуыса. И докладъёс гожъяны яратэ вал. Ну, яратэ вал, гожъяны яратэ вал. Ну, мон сое весь малпасько, вот, всё-таки выжыяз кыске дыр шуыса. А вот тани Михаил Гаврилович, со сярысь ведь туж ӧжыт тодмо шуса. Малы ке но вообще уг верало вал со сярысь, но мыным опять шуд усиз сое адӟыны, шуод-а, мар-а. Сизьыметӥ классын дышетскыкум, ну, вуылӥзы ми доры. Со огназ вал, семьяен-а ӧй вал. А со кытын ке палэнын улэ вал? Со Оренбургской областьын улэ вал. Со ужа улэмын Бузулукын, художник со. Малы та кыре потӥз, Миша, шуом, Михаил Гаврилович. Алигес гинэ тани соос кытын уло вал, Сибы гуртын, кыӵе семьяын, кыӵе коркан, со корка вань на ай. Вот хозяйкаез, кызьы шуоно? Кузёез. Тани та бумагаез пе куштом-а, мар-а ини, рулонын кылле, ведраен пе куштэмын ни со, сейчас куштоно ини со. И клубмылэн директорез со урамын ик улэ. Ну, со туж тоже тунсыко адями, Сергеева Елена Серафимовна, туж интересной со адями тоже. Кытысь мар шедьтоз. Со сое усьтэм, поттэм, дак та вообще цены не имеет, вообще сыӵе. 36-го года, куамын куать арын лэсьтэм суредъёсыз, со куддыр 16 арес вылэм ай. Ну, ваньмаз ӧвӧл гожтэмын, кыӵе арын, 21 суредзэ шедьтӥзы. Ведь со, наверно, тодмо луысалыз, если улысал ке Удмуртиын. Учке, вынъёсыз кыӵеесь солэн. Наверно, кыӵе ке но газетын со художник луысал. Или знаменитый вообще, может, луысал Удмуртиын со. Ведь пичи дыръяз, 16 аресъем гуртын улӥсь пияшлэн сыӵе суредъёсыз, сое адӟыны кулэ. А вот вералэ, пожалуйста, тани Михаил сярысь каллен-каллен ивор вуоз ини калык доры, кыӵе адями со вылэм. Эшшо кин сярысь верамды потэ на, Гавриловъёслэн семьязы пушкысь? Ну, ваньзэсты мон тазьы чаклай, шуод-а, мар-а. Нырысетӥезлэн кык гинэ. Бадӟым-а семьязы вал? Сизьым нылпизы вылэм семьязы. Игнатий кӧнятӥез? Игнатий со ньылетӥез луэ. Собере Вася тани, Василий Гаврилович, кык ар кусыпсы соослэн. Миша? Собере Мария, соиз гуртын улэмын пыр но, колхозын ужамын, ай, мон тодӥсько ай со Мариязэс. Кема ужаз со, пересьмыса ини колхоз складын весь со кышъя вал мешокъёсты но. Ну, видимо, дораз улыны умой огназ ӧвӧл, но со потса но ужа вал. Солэн тӥни одӥг пиез кылемын, со Вишурын улӥз, солэн кык нылпиез, ну, мон сое тодӥсько ни, исследовать кари бере ваньзэ. Ну, писпу кылдытӥды. Мыным интересно со. А со Оксана Гавриловалэн выжыез ӧвӧл-а табере? Оксана Гаврилова, со луэ. Театрысь артистка. Театрысь артистка, со луэ куинетӥ веткаысь, куинетӥ, всё-таки герӟаськемын. Александра куинетӥ нылпизы вылэм соослэн, Игнатийлэн азяз, Александра. Кыӵе бадӟым уж лэсьтӥллямды ни, сыӵе бадӟым пуштрес писпу лэсьтӥллямды ни. Ну вот со жаль, кытын ке но кылиз ке. Мар ке но азьланьтыны малпаськод-а, конференциын гинэ, со кутскон сётӥсь гинэ дыр луиз. Ну, вал ини со, тани мон ещё мар ке но выльзэ тодӥсько тани. Собере ма кароды соин, вань та тодонъёсыныды? Милям музеймы вань. Мон сое ваньзэ могу передать музее. Гуртады музей. Гуртан, гуртын. Но собере будӥсь, вордскись пиналъёслы со кыӵе тани дунъяны, гажаны асьсэлэсь выжызэс, со ведь астэ кин шуыса тодыса улыны та дуннеын. Трослы капчигес. Тани пиналъёс туж умой тодо ни вал. Игнатий Гаврилович, куке ми лаборатория лэсьтӥм, милям вань ужмы соин связанный вал, вань ужмы. И соос всё, как юаськоды ник, всё верало вал ваньзэ озьы. Ну, а мукет ӵемгес кулэ, шуод-а, мар-а, вераны. Мукет вынъёсыз кинъёс луизы? Так, Андрей кыкетӥ выныз, со войнаын быриз. А со кин луысал меда? Солэн кыӵе кыстӥськонъёсыз вал? О, сейчас верало мон. Солэн нылыз кылиз Екатерина, Катя. Со как раз улӥз тани Игнатий Гавриловлэн вордскем гуртаз улӥз. Корказ улӥз, вот. Со туж интересной адями вал. Кызьы ай. Ходячая энциклопедия, шуод-а, мар-а, ну вот, ӧм вуттэ ми, ӧм вуттэ сое, вот, гожтыны. Кыӵе со чебер кырӟа вал. Со туж интересный собеседник вал, красноречивый вал сыӵе, ну, прямо Игнатий Гавриловлэн кытысь тӥ зай, спектакль. Спектакль. Прямо сое отчы поттыны можно вал, даже дышетскытэк отчы можно вал поттыны. Туж интересной адями вал со. Мукетъёсыз? Так, кинэ ещё вером на ай? Так, Мариялэсь уг тодӥськы, к сожалению. Мишалэсь тоже нылпиоссэ уг тодӥськы. А Миша нош ачиз мар ужамын собере со Оренбург улосын, малы? Вот милям сыӵе цельмы сое тодыны, мар меда со на самом деле ужа. И со собере нылпиосыз но вань дыр ук солэн. Вань, нылпиос, фотографиосыз лэземын ни. Запрос лэземын ни, но вуэм но ӧвӧл на ай со. Нылпиосыз но вань, фотографиосыз вань. Куке отын ньыль арес огезлы, огезлы арес но дас, кык нылпиез, ныл но пи. Ещё бадӟым будыса но фотографиосыз вань лэземын. Тӥни. Ну, а кусыпъёсты ӧвӧл, а. А сыӵе ӧй вал кусыпъёсмы. Вот тӥни бертакыз мыным посчастливилось сое адӟыны, Мишаез, шуисько. И как раз мон лэсьтӥ плакат лэсьтӥ, «Миру мир». Ну, школаын конкурс. И кытын ке но со адӟисько но, интыын кылле вылэм. О, со ӵини, всё, художник бере со. И давай мыным валэктыны. Соин но, дыр, мон сое туж запомнить кари. Со эскеронъёс пыр ортчиды, шуо ук, адями сизьыметӥзэ, о, ведь выжызэ тодыны кулэ, табере валаськоды, дыр, тодӥськоды, малы тодыны кулэ. Конечно. Любой семьяын. Вот малы. Вань кин ке но, кин аслэсьтыз выжызэ прославить кариз, шуод-а. Ну, кытын ке но со вот потӥз, Кин ке но сыӵе инъет луэ, яке пельпум, кудӥз вылэ пыкъяськыны луэ, о ведь. А всё-таки тани Вера Толстая тӥ дорын ӧй ке ужасал. А луысалзы меда, потысалзы меда отысь Гавриловъёс, потысалзы меда Шишкинъёс, Григорьев, потысал меда отысь? Ужам озьы ик гожтэмын. Наверно, таослы азьлань мыныны, кызьы сюрес сётӥз Вера, оскон сётӥз Вера Васильевна Толстая. Ведь со ӟуч кылысь, ӟуч адями, удмурт кылэз дышетыса, букварез берыктэ удмурт кылэ, ведь пиналъёсты дышетэ. Но ведь коть мар карыны быгатэ вал, тӥни кырӟан но со быгатэ вал, шуом, тӥни суредан но быгатэ вал, дыр. Пиналлэсь адӟе ке, что со быгатэ ини, наверно, давай направлять каре вал. Лӧпкытъян быгатэ вал, ведь ӧръян. Коркатӥ пыраса ветлэ вал, давайте пиналдэс лэзе, пиналдэс лэзе дышетскыны. Шуса. Нош али пиналъёс мыло-кыдо дышетско-а? Покчи классын. А? Всяко. Котькыӵе. Котькыӵеез вань. Вань-а пӧлазы, вот прямо тӥ шӧдӥськоды, адӟиськоды-а пӧлазы сыӵе талантливой адямиез? Котькыӵе пиналлэн вань кыӵе ке но. Таиз суредан туж умой быгатэ, таизлэн кылыз туж умой мынэ, таиз спортъя. Соиз нош мар, вань, вань. Ну, каждыезлэн вот сое адӟисько мон. Мон озьы ик соосты курисько. Тани кин быгатэгес, «Ӟечбуре» гожъяськытӥськом. Давай гожты. Давай гожты. Мон тупатые лэзё. Али ведь. А вань сыӵе пиналъёс, кудӥзлэн быгатонлыкез вань, но мылкыдыз ӧвӧл, кылсярысь, гожъяськыны ик, шуом. Соин ик мар понна ӧй ми. Соин ик ми соосты мылкыд сётӥськоды. Ну, шуом, тӥ озьы гожъяськиськоды-а? Яке исследовательской уж со гожъяськон нимаське-а ини? Ну, кызьы, мон мылкыдме али шӧдыны кутскей, шуод-а мар-а? Али тани, мӧймыса ни. Ну, собере малпаськод-а печатланы, кызьы ке но книгаен поттыны сое? Ну, мынэсьтым сое, мон сое келяй ини кыӵе ужме. Печатланы? Печатланы. Кенеше? Издательство? Кенеше, монэ отын кутӥзы ини. Давай та огез кырме уждэ али ик келя. Мукет кырме уждэ кельты. Книга поттом шуса, тӥни озьы. Туспуктэмъёсын, мар-а? Ваньмыз. Мынам сӥземе потэ, тани таӵе ӝуась мылкыдды мед адӟем карымон луоз. Яратӥсько мон тазьы ӝуась адямиосты, малы ке шуо, соос лӧпкытыны быгато мукет адямиосты сыӵе мылкыдъёссэс. Вот тросгес ӟеч ужъёс кылдозы, эскеронъёс, таӵе эскеронъёс. Тау. Мургес выжыязы пыӵамзы, эскеремзы потоз выжыоссэс. Вот зэмзэ но тани Пушкинлэсь династизэ учкиськом асьме, со, асьмелэн но сыӵе яркыт династия. Татын син азямы, асьмеос сое кырмыны быгатӥськом, вераны быгатӥськом. Ми тодмо Игнатий Гавриловичлэн династиеныз шуыса. Мед азьланяз но пушъёз но, эшшо но чебер, яркыт писпу мед луоз. Тау. Вот тӥляд ужды, зэм но, вот али будӥсь пиналъёслы мылкыд сётыны мед быгатоз, асьсэды шедьтыны улонын. Озьы мед луоз, тау.